Baba, nsinam? Ete, nsinam fi? Mbọk Abasi, mbọk. Elo, sa, sa, mbọk nsinam fi? Anam fi didie? Akaka mmọñ? Anam fi didie? O Abasi, mbọk, mmemen enye nka mmọñ? Mma atak o! Ikpe, etap ke ọwọrọ ke inua. O mbọk Abasi, nyaña mi o, mbọk, se mi, se mi ye, se mi ye ete owo, mma atak. Mbọk, nsitịbe, nsitịbe, nsitịbe? O, auntie, auntie, mọdiọñọ enye. Nso? Nkụt enye ko nte enye ọtọde eteñ. Nso, nso? Nso? Mọdiọñọ enye. Mọdiọñọ, ebe mi ke edi, ebe mi. Mbọk, nkụt enye naña eteñ ko. Afo anam enye. Nso ke anam? Abasi, akanam ke, mbọk. Nso ko na nyari ya? Auntie, nnam ke, nso ko na nyari ya? Auntie, Auntie, mbọk, sana mi diọñọ. Auntie, da afo di kan mi mi na. Ñwam enye, ñwam enye, nkụt na. Auntie, nnam. Nnamke, nnamke enye ñkpọ. Nnamke enye ñkpọ. Nnamke enye. Nnamke enye. Nnamke enye ñkpọ. Nkụt enye, nkụt enye eteñ. Mbọk, mbọk, edi owo, mbọk. Nkụt naña eteñ ebe, ñkọmụm. Nkụt naña osụk omụm idịbi. Sa, ọnọ fi nso? Sa, mmọ ikụt do. Sa, ọnọ fi? Emi, emi, emi. Nnyeneke se nnam, nkụt enye ndọhọ ñwam o. Eyen emi ọmọñ ediwot ebe mi ọnọ mi. Auntie, ñwotke ebe fo. Anyaña owo idotke mkpa. Ama se ọnọ fi nso? Nyọlọ ke nyo. Anyaña owo idotke mkpa. Inamke mi. Auntie, ñkọ omokop do. Sa, mkpowot eyen emi o. Idịghe se owo ọsọsọp ayat esịt ke ñkpọ. Anyaña owo idotke mkpa. Eyen mi, kûyat esịt. Ama anam. Ọwọrọ ete mi ọkpọkọbọhọ mi akpa. Ñkonyụñ ndi nsaña mbe, nkụt naña eteñ adiana ke eto oro. Akakụt enye oto mmọñ? Ndiọñọke o, nnyụñ nkụt naña osụk eteñ, eteñ, eteñ edidiana mi, mfehe ñkemụm mbak enye edisịm isọñ. Ekpọñ enye aka na, anyaña owo idotke mkpa. Ete mi ọkọdọhọ ete, Abasi ọdiọñ mbufo. Abasi ọdiọñ mbufo. Sọsọñọ. Ọdiọñ mbufo. Esọsọñọ. Usen efen mmedidi, mma nkụt owo, ọsọñ ami ñwamke. Eyen mi, kûyat esịt, ama okụt owo, ñwam. Auntie, nte ami ñwamke. Ñwam, ama okụt owo, ñwam. Iyare ekpeketịm mi ewot ke unana ntak. Ñkonyụñ ndọhọ ñwam enye. Sia mbufo mkpri ñkaiferi emi, mbufo emefiop ekaha. Mbufo mme ñkaiferi emi emefiop ekaha. Nti beke mi ye ebe owo. Efiop ekaha.